ၼႂ်းၶႅပ်းၶူၺ်ႇမူၼ်း CD ဢၼ်ၼႆႉ တေၶဝ်ႈပႃးသဵင်ထမ်းတြႃး ဢၼ်ၸဝ်ႈၶူးၺႃႇၼသီႇရိႉႁေႃးဝႆႉ ယွမ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းပီး ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီး တွၼ်ႈ 1 လႄႈ တွၼ်ႈ 2 ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢွၼ်တၢင်းပႆႇယိၼ်းထွမ်ႇသဵင်ထမ်းတြႃးၼၼ်ႉ တေလႆႈႁၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း ဢၼ်လႆႈႁွတ်ႈထိုင်ၵႂႃႇတီႈပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ ဢၼ်လႆႈၵႂႃႇႁဵတ်းဝႆႉတီႈမၢႆတွင်း တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢဝ်ၵွၵ်းၶမ်းလွင်ႈၼႂ်းၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းၶႅပ်းၶူၺ်ႇမူၼ်းထမ်းတြႃးၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးတြႃးသေ ဢၼ်ၸွႆႈဢတ်းပၼ်ၶႅပ်းၶူၺ်ႇမူၼ်းထမ်းတြႃးၸိူဝ်းၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢင်းတီႇလေႃးၵ ႁွင်ႈတူႉသဝ်း ဝတ်ႉသၼ်သၢႆး ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း လႄႈ ၸၢႆးတၢၼ်း ႁူဝ်ၶူဝ် မိူင်းၸႅမ် ၵဵင်းတုင်ယဝ်ႉ။ ဢွၼ်ၵၼ်ယိၼ်းထွမ်ႇ သႃႇထုၵၸွမ်းၵၼ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈသၵ်းၵမ်းလူၺ်ႈ။ ၸဝ်ႈတႃႇၼၶႅပ်းၶူၺ်ႇမူၼ်းထမ်းတြႃးဢၼ်ၼႆႉၸိုင် ၶဝ်ႈပဵၼ်တၢင်းလီ ပႃႈၸၢင်းမီႇလႃႉပဵၼ်ငဝ်ႈ ႁူမ်ႈၶဝ်လုၵ်ႈလၢၼ်တင်းႁေႃတင်းႁိူၼ်း ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉမေႃႇ ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ယဝ်ႉ။ ဝၼ်းတီႈ 2၊ 9 လိူၼ် 2013 ၼႆႉ သုၼ်ႇတူဝ်ႁဝ်းၸဝ်ႈၶူးၺႃႇၼသီႇရိႉ လႆႈမီးသုၼ်ႇဢေႃးၵၢတ်ႇသေလႄႈ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵႂႃႇတီႈပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ မိူင်းဢိၼ်ႇတိယ တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်ႈပဵၼ်ပုတ်ႉထၽြႃး လႄႈ တီႈမိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ တီႈထိူၼ်ႇမိၵတႃႇဝုၼ်ႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁွင်ႉဝႃႈသႃႇရၼတ်ႈ တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁေႃးတြႃးထမ်ႇမသၵျႃႇ ပၼ်ပၼ်ႇၸဝၵ်ႉၵီႇႁႃႈၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵႂႃႇတီႈပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉပေႃးၼႆ ၺႃးမႅၼ်ႈၽွင်းၼႂ်းဝႃႇသႃဝႃႈၼႆလႄႈ လႆႈႁၼ်ၽူၼ်တူၵ်းၼမ်ဝႆႉယူႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈယဝ်ႉ။ တီႈၼႃႈတၢင်းဢွၵ်ႇ တူၼ်ႈမႆႉၺွင်ႇပေႃးထိၼၼ်ႉပေႃးၼႆ တေမီးဝႆႉႁွင်ႈၼမ်ႉၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးလႆႈၶိုၼ်းတူၺ်းပိုၼ်းၵႅပ်ႈ လွင်ႈၼမ်ႉႁွင်ႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼၼ်ႉၸိုင် ပဵၼ်ဢၼ်လီၶဝ်ႈၸႂ်ဝႆႉယူႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈယဝ်ႉ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းလႆႈယၢမ်ႈယိၼ်းႁူႉၵၼ်ဝႆႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼေႃႇလွင်းၽြႃးလွင်းသိတ်ႉထတ်ႉထႁဝ်းၼႆႉ ထိုင်မႃးဢႃႇယု 29 ၼၼ်ႉ ႁၼ်မႅၼ်ႈၼမိၵ်ႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈ ၵူၼ်းပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ ၵူၼ်းတၢႆ ယသေႉယႁၢၼ်းသေလႄႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵမ်တူဝ်ထၵ်းၼႂ်းထိူၼ်ႇ 6 ပီ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ တူၼ်ႈသၼ်လွႆ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၸိုင် ႁွင်ႉဝႃႈထိူၼ်ႇဢုရုဝေႇလႃႇၼႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မီးၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မီးၼႃႈတၢင်းဢွၵ်ႇ ၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼၼ်ႉထႅင်ႈယဝ်ႉ။ တူၼ်ႈသၼ်လွႆ တီႈၼေႃႇလွင်းၽြႃးလွင်းၵျၢင်ႉၵမ်တြႃး 6 ပီလႄႈ တင်းၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉ လႆႈဝႃႈတိတ်းၸပ်းၵၼ်ဝႆႉတၢၼ်ႇတၢၼ်ႇသေ ပေႃးၶိုၼ်းလုၵ်ႉဢဝ်တီႈတူၼ်ႈသၼ်လွႆၼၼ်ႉပႆမႃး ၼႃႈတၢင်းၸၢၼ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႆႉပေႃးၼႆ တေမႃးၺႃးဝၢၼ်ႈသေႇၼႃႇ တီႈဢၼ်ဝၢၼ်ႈၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇၶဝ်ယူႇသဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈမႁႃႇသၵ်ႉၵရဵတ်ႈ 103 လိူၼ် 6 မႂ်ႇ 14 ၶမ်ႈၼၼ်ႉ ၼေႃႇလွင်းၽြႃးသိတ်ႉထတ်ႉထႁဝ်းၼႆႉ လႆႈမႃးႁပ်ႉဢဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်း ၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇ ႁဵတ်းလူႇၼၼ်ႉသေလႄႈ ၸင်ႇမႃးၵိၼ်သုင်းပေႃးၼႆ ပဵၼ်ၵႂႃႇ 49 ၵမ်း 49 ၵွၼ်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈႁပ်ႉဢဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်းၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇၼၼ်ႉ ၵွၵ်းၶမ်းဢၼ်သႂ်ႇၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇလူႇတၢၼ်းပၼ်ၸွမ်းမႃးၼႆလႄႈ ၸင်ႇႁပ်ႉဢဝ်ပႃးၵွၵ်းၶမ်းဢၼ်တၼ်ႇ 100,000 ၼၼ်ႉသေ ၵိၼ်သုင်းဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ဝၢႆးသေၵိၼ်သုင်း ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်းၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇ 49 ၵမ်း 49 ၵွၼ်ႈ ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်မႃးတီႈၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉသေလႄႈ ၸင်ႇမႃးသုၵ်ႈပၢၵ်ႇလၢင်ႉမိုဝ်းဝႃႈၼင်ႇၼႆသေ ၵွၵ်းၶမ်းဢၼ်မီးၼႂ်းမိုဝ်းၸဝ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇမႃးႁဵတ်းၶေႃႈဢထိၵ်ႉထၢၼ်ႇမၼ်ႈၸႂ်ဝႃႈ ပေႃးၵဝ်တေၶိုၼ်ႈပဵၼ်ပုတ်ႉထၽြႃးသူၼိုင်ႈတႄႉ ပေႃးၼႆၸိုင် ၵွၵ်းၶမ်းဢၼ်ၼႆႉ ယႃႇပေလႆလူင်းၸွမ်းၼမ်ႉ ႁႂ်ႈလႆၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၼမ်ႉသေၵမ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆသေ ၸင်ႇဢဝ်တမ်းသႂ်ႇၼႂ်းၼမ်ႉမႄႈ ၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉယဝ်ႉ။ ၵွၵ်းၶမ်း ဢၼ်ၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇလူႇတၢၼ်းပၼ်ၼၼ်ႉပေႃးၼႆ ဢမ်ႇလႆလွင်ႈလူင်းၸွမ်းၼမ်ႉသေလႄႈ ၸင်ႇလႆၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၸွမ်းၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉသေ ၸင်ႇၸူမ်ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၼမ်ႉၼႆႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းႁွတ်ႈထိုင်ၵႂႃႇတီႈ ၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆၵေႃႈၼႆ တေလႆႈႁၼ်မၼ်းလုၵ်ႉၼႃႈတၢင်းၸၢၼ်းသေလႄႈ လႆၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼႃႈတၢင်းႁွင်ႇဝႆႉယဝ်ႉ။ ထႃႇၼတီႈ ၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇ တီႈႁိမ်းပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်ၼမ်ႉလုၵ်ႉၼႃႈတၢင်းတႂ်ႈသေလႄႈ လႆၶိုၼ်ႈၼႃႈတၢင်းၼိူဝ် ဝႃႈၼင်ႇၼႆၵေႃႈဝႃႈလႆႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉပေႃးႁွတ်ႈၽႅဝ်ၵႂႃႇၼႂ်းဝႃႇလူးၵွၼ်ႇ ၸွင်ႇတေၸၢင်ႈႁၼ်ၼမ်ႉၼႆႉလႆႈယဝ်ႉ။ ပေႃးပဵၼ်ၶၢဝ်းဢွၵ်ႇဝႃႇသႃၵႂႃႇ ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႆ ၼမ်ႉႁွင်ႈၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇလႆသေလႄႈ ဢဝ်ၼမ်ႉမၼ်းႁႅင်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵွၵ်းၶမ်း ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢထိၵ်ႉထၢၼ်ႇသေလႄႈ လွင်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼၼ်ႉ ၸင်ႇၵႂႃႇၸူမ်လူင်းသေလႄႈ ႁွတ်ႈထိုင်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းၼၵႃး ဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးႁွတ်ႈထိုင်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းၼၵႃးပေႃးၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢမ်သူႇ ဢၼ်ပေႃႇၵႂႃႇၼႂ်းလေႃးၵႃႉ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇႁဝ်းၼႆႉ ၼိုင်ႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႃႇၵုသၼ်ႇ၊ သွင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃးၼၵုင်ႇ၊ သၢမ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵတ်ႉသပႃႉ။ သၢမ်တူၼ်သၢမ်ပႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈမႃးဢဝ်ၵွၵ်းၶမ်းဢထိၵ်ႉထၢၼ်ႇတီႈၼႆႈသေလႄႈ ၵွၵ်းၶမ်းၶဝ်ၸဝ်ႈသၢမ်တူၼ်သၢမ်ပႃးၼၼ်ႉ ၵႂႃႇသွၼ်ႉၵၼ် ယၢႆႈၵၼ်ဝႆႉတီႈမိူင်းၼၵႃးၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ထိုင်မိူဝ်ႈၽြႃးဢလွင်း ၽြႃးသိတ်ႉထတ်ႉထႃႉႁဝ်းၼႆႉ မႃးဢထိၵ်ႉထၢၼ်ႇ လွင်းၵွၵ်းၶမ်းပေႃးၼႆၵေႃႈၼႆ ၵွၵ်းၶမ်းလုၵ်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇလူင်းၵႂႃႇသွၼ်ႉသႂ်ႇတီႈၼိူဝ်ၵွၵ်းၶမ်းသၢမ်လုၵ်ႈ ၼေႃႇလွင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသၢမ်သူႇဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉသေ သဵင်မၼ်းမေႃတိၵ်းတွင်းၼႆၵႂႃႇဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးသဵင်ဢၼ်ၼၼ်ႉလင်ဢွၵ်ႇမႃးပေႃးၼႆၵေႃႈၼႆ ၶုၼ်ၼၵႃးဢၼ်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵႃႇလႃႉဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇတိုၼ်ႇမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵႃႇလႃႉၼၵႃးဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၼွၼ်းယႂ်ႇၼွၼ်းလူင်ၼႃႇလႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေပေႃႇၼိုင်ႈသူႇ ၵွၵ်းၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလူင်းၵႂႃႇတွႆႇၺႃးၵၼ်ၼိုင်ႈၵမ်းတွင်းၼႆ မၼ်းၸင်ႇတိုၼ်ႇမႃးၼိုင်ႈၵမ်းဝႃႈၼင်ႇၼႆလႄႈ မၼ်းၸင်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢေႃႈ လေႃးၵႃႉမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵမ်းၵမ်း ပေႃႇပဵၼ်ၼႃႇယဝ်ႉလူး မၼ်းဝူၼ်ႉဝႃႈၼင်ႇၼႆသေ ႁူႉႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေပေႃႇမႃးထႅင်ႈသူႇၼိုင်ႈဝႃႈၼင်ႇၼႆသေ ၶိုၼ်း ၼွၼ်းလပ်းၵႂႃႇဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၼႂ်းလေႃးၵႃႉၵမ်ႇၽႃႇၽတ်ႉတႃႉႁဝ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေပေႃႇႁႃႈသူႇဝႃႈၼႆလႄႈ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ပေႃႇၵႂႃႇယဝ်ႉသီႇသူႇ။ ဢၼ်တေပေႃႇမႃးထႅင်ႈသူႇၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢရိယမိတ်ႉတေႇယႃႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢရိယမိတ်ႉတေႇယႃႉ ပေႃႇမႃးထႅင်ႈၵေႃႈ တေမႃးလွင်းၵွၵ်းၶမ်းတီႈၼႆႈသေလႄႈ ၵွၵ်းၶမ်းႁႃႈလုၵ်ႈ တေၵႂႃႇၶပ်ႉယၢႆႈၵၼ်တီႈမိူင်းၼၵႃး။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶုၼ်ၵႃႇလႃႉၼၵႃးၼႆႉ တေတိုၼ်ႇထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈဝႃႈၼင်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ႁဝ်းၸဝ်ႈလႆႈႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵႂႃႇတီႈ ပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃး တီႈပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၽြႃးၼႆႉပေႃးၼႆ ၽွင်းယၢမ်းၼႂ်းဝႃႇသႃႇၼႆႉ လႆႈၵႂႃႇႁၼ်ၼမ်ႉမႄႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇ လုၵ်ႉၼႃႈတၢင်းၸၢၼ်း လႆၶိုၼ်ႈၼႃႈတၢင်းႁွင်ႇသေလႄႈ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈ မိူဝ်ႈၼေႃႇလွင်းၽြႃးဢလွင်းႁဝ်း ႁပ်ႉဢဝ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်းၼၢင်းသုၸႃႇတႃႇ ႁပ်ႉဢဝ်ပႃးၵွၵ်းၶမ်းၼၼ်ႉသေ လႆႈမႃးႁဵတ်းၶေႃႈဢထိၵ်ႉထၢၼ်ႇ လွင်းတီႈၼမ်ႉႁွင်ႈၼေႇရိၼ်ႇသရႃႇၼႆႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈပေႃႉထၢႆႇႁဵတ်းတီႈမၢႆတွင်းဝႆႉသေ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်လႆႈယိၼ်းၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ၸင်ႇလႆႈႁဵတ်းတီႈမၢႆတွင်းဝႆႉယဝ်ႉ။ ဢွၼ်ၵၼ်သႃႇထု ႁူမ်ၸူမ်းၸွမ်းၵၼ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈသေၵမ်းလူၺ်ႈ။ ဝၼ်းထီႉ 7၊ 9 လိူၼ် 2013 ၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶူးၺႃႇၼသီရိ လႆႈလုၵ်ႉဢဝ်တီႈဝဵင်းလူင်ယၢၼ်ႇၵုင်ႇသေလႄႈ ၶီႇႁိူဝ်းမိၼ် ဢႄးၵမ်ႇပေႃးၸႃးသေ ႁွတ်ႈမႃးထိုင်တီႈႁၢႆးႁူဝ်း၊ လုၵ်ႉတီႈႁၢႆးႁူဝ်းသေလႄႈ သိုပ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းမႃးၵဵင်းတုင်၊ လုၵ်ႉၵဵင်းတုင်သေ ႁွတ်ႈထိုင်တႃႈၶီႈလဵၵ်းယဝ်ႉ။ ဝဵင်းဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်ဝဵင်းၶူဝ်လမ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ယူႇၼိူဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပေႃႉထၢႆႇသေလႄႈ ႁဝ်းလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ႁၼ်ယူႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၶၢဝ်းတၢင်းဢၼ်ၼႆႉ လႆႈယူႇၼိူဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်သေလႄႈ ပေႃႉထၢႆႇလူင်းဝႃႈၼႆလႄႈ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇၵႂႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼၼ်ႉၸိုင် ပဵၼ်တီႈဢၼ်ၽူၼ်တူၵ်းသႂ်ႇၼိူဝ်ၵွင်းလွႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼမ်ႉမႄႈဢၼ်ႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉသမ်ႉ ႁွင်ႉဝႃႈၼမ်ႉပၢင်ၼႆ မီးတၢင်းဢွၵ်ႇဝဵင်းၵုၼ်ႁဵင် ၼၼ်ႉၵေႃႈႁွင်ႉဝႃႈ ဝဵင်းၵုၼ်ႁိင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၽူၼ်တူၵ်းဝႆႉၼမ်လႄႈ လႆႈႁၼ်ၼမ်ႉၶုၼ်ႇသီလႅင်ဝႆႉယဝ်ႉ။ ပေႃးလုၵ်ႉဢဝ်တီႈၼမ်ႉပၢင်ၼႆႉသေ သိုပ်ႇၵႂႃႇတၢင်းဢွၵ်ႇထႅင်ႈပေႃးၼႆ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်း ႁဝ်းတေႁွတ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ၵႂႃႇထႅင်ႈတီႈ ဝဵင်းၵႃလိ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယူႇတီႈၼိူဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်သေလႄႈ ပေႃႉထၢႆႇ ၶၢဝ်းတၢင်း ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၶီႇႁိူဝ်းမိၼ်သေလႄႈ ၽႅတ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ဝဵင်းၵႃလိ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ မီးတၢင်းဢွၵ်ႇမႄႈၼမ်ႉပၢင်သေ မီးတၢင်းတူၵ်းၼမ်ႉၶူင်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း လႆႈႁူမ်ႈပႃးပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းတၢင်ႇၶိူဝ်း ဢၼ်မႃးယူႇတီႈဝဵင်းၵႃလိၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ၵိုၼ်းယူႇတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉသမ်ႉ ႁွင်ႉဝႃႈၼမ်ႉၶူင်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼမ်ႉၶူင်းလႆလူင်း ၼမ်ႉၶူင်းလႆၼႂ်းၵႄႈဝၢင်းလွႆၼႆ ပေႃးယူႇၼိူဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်တူၺ်းလူင်းမႃးပေႃးၼႆ ပဵၼ်ဢၼ်ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈယဝ်ႉ။ Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Air Kanbawza flight number J26, and now Captain Zone speaking. We are bound for Heho to Kengtung Airport. We fly about 15,000 from ground level and outside temperature's minus 1 degree Celsius. Route weather is a cloudy weather, but otherwise the destination weather is good. Ground temperature 28 degrees Celsius. Now 55 miles to Kengtung and arrival time will be local time about 2 o'clock in the afternoon. For your own safety, fasten your seatbelt while seated, seven and strap. Thank you for fly with Air Kanbawza. ၵူၼ်းႁေႃႈႁိူဝ်းမိၼ်ၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄၶၢဝ်းတၢင်းဢၼ်ႁဝ်းမႃးၼၼ်ႉသေ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တီႈၶူဝ်ၼမ်ႉၶူင်း ၶူဝ်တႃႈၵေႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်ႁဝ်းၶီႇၼၼ်ႉ ႁွတ်ႈထိုင်မႃးၼႂ်းၼႄႇၼႃႈလိၼ်ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းလဵဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ ပဵၼ်တီႈဢၼ်ၼမ်ႉႁူၺ်ႈၼမ်ႉႁွင်ႈလုပ်ႇၵႂႃႇ ဝၢၼ်ႈၵၢတ်ႇဝုင်ႈ လၢပ်ႈလိပ်ႈ ဢိူင်ႇၵၢတ်ႇထၢႆႇ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်း ႁိူဝ်းမိၼ်တေလူင်းၵဵင်းတုင်ယဝ်ႉ။ ၼႂ်းပီၼႆႉသမ်ႉ လၢၵ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးလၢႆး ၽူၼ်ၵေႃႈတူၵ်းဝႆႉၼမ်ဝႆႉလႄႈ လၢပ်ႈလိပ်ႈဝဵင်းၵဵင်းတုင်လႄႈ ႁိမ်းႁွမ်းဝဵင်းၵဵင်းတုင်ၼၼ်ႉ လႆႈႁၼ်ၼမ်ႉထူမ်ႈၵႂႃႇ လၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆတၢင်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ဝဵင်းၵဵင်းတုင်ယဝ်ႉ။ ထႅင်ႈမွၵ်ႈ 1 မိၼိတ်ႉ 2 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ႁိူဝ်းမိၼ်တေလႅၼ်ႈလူင်းတီႈၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် ဢၼ်ႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းလဵဝ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ႁိူဝ်းမိၼ်ႁဝ်းၶီႇၼၼ်ႉ ႁွတ်ႈထိုင်ၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ်ၵဵင်းတုင် ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈလီငၢမ်း။ ဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်းပေႃးၼႆ ႁိူဝ်းမိၼ်သမ်ႉတေၶိုၼ်းသိုပ်ႇဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းသေလႄႈ ၵႂႃႇတၢင်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း လႅၼ်လိၼ်ၸပ်း မိူင်းထႆး မႄႈသၢႆ ၼႆၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းႁၼ်ယူႇယၢမ်းၽွင်းလဵဝ်ၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်ၼႂ်းဝူင်ႈၵၢင် ၵဵင်းတုင်လႄႈ တႃႈၶီႈလဵၵ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ သဵင်ထမ်းတြႃး ဢၼ်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ယွမ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းပီး ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီး တွၼ်ႈမၢႆ 1 ၼႆႉ ၸဝ်ႈၶူးၺႃၼသီရိ သႃသၼတၵ္ၵသီလထမ္မႃၸရိယ MA ဝတ်ႉသၼ်သၢႆး ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း လႆႈႁေႃးတီႈပၢင်တြႃး 10 ဝၼ်း တီႈၵျွင်းၵမ္မထၢၼ်းမႁႃပေႃးထိ ဝဵင်းၵဵင်းတုင် မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 8 9 လိူၼ် 2013 ၼၼ်ႉတႄႉၶႃႈ။ ဢၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းပေႃႉထၢႆႇပၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢႆးတၢၼ်း ႁူဝ်ၶူဝ် မိူင်းၸဵမ် ၵဵင်းတုင်သေ ဢၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတတ်းတေႃႇပၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးတြႃးယဝ်ႉ။ ဢွၼ်ၵၼ်ယိၼ်းထွမ်ႇ သႃထုၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈသေၵမ်းလူၺ်ႈ။ ပၢၵ်ႇၸဵတ်းသိပ်းႁႃႈၼီႈ လိူၼ် 10 မႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးလႆႈ 4 ၶမ်ႈ ပီၶရိတ်ႉ 2013 လိူၼ်သႅပ်ႇထႅမ်ႇပႃႇ ဝၼ်းထီႉ 8 ၽွင်းယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 8 မူင်း 33 တီႈၵျွင်းၵမ္မထၢၼ်းမႁႃပေႃးထိ ဝဵင်းၵဵင်းတုင် ၶမ်ႈၼႆႉၶိုၼ်းၼႆႉ တေဢဝ်လွင်ႈတင်ႈပၢင်တြႃး 10 မိုဝ်ႉ 10 ဝၼ်း ဢၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၺႃၼဝရ သတ္ထမ္မၸေႃတိၵထၸ ပဵၼ်ၵဝ်ႉပဵၼ်ငဝ်ႈ ၸဝ်ႈၶူးၼၼ္တမႃလႃ ၸဝ်ႈၼႃႈၵၢၼ်ၽူႈပွင်ပွင်သေလႄႈၼႆ ဢဝ်ၼႆပီႈၼွင်ႉတင်းမၼ်းသေ ၶမ်ႈထူၼ်ႈ 8 မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆ ႁဝ်းၸဝ်ႈ ၺႃၼသီရိ ဝတ်ႉသၼ်သၢႆး ဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်း တေႁဵတ်းပဵၼ်ၸဝ်ႈထမ္မတေသၼႃသေလႄႈ ၵေႃႈတေလၢတ်ႈၼႄထမ်းတြႃး ၽြႃးၸဝ်ႈ တူၵ်းၼႃႈပႃႈယူႇၸိူဝ်းၶဝ် ၵေႃႈလႆႈႁူႉလႆႈယိၼ်းလႆႈတွင်း လႆႈမၢႆလႆႈတွင်းၵၼ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆသေလႄႈၼႆ ဢွၼ်တၢင်းမိူဝ်းသူႇၶဝ်ႈႁႃ ပႆႇတေသၼႃႁေႃးတွင်ႈ ထမ်းတြႃးၵၼ်ၵႂႃႇၼႆဝႃႇၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝေၼေယျသတ္တဝႃ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၵေႃႈ တေလႆႈၵတ်းလႆႈယဵၼ် လႆႈမူၼ်ႈလႆႈသိူဝ်းၸွမ်း သူႇၶဝ်ႈႁႃၼႆဝႃႇၼႆ ႁဝ်းၶတ်းႁႅင်းမၼ်းသေလႄႈ ၽိူၺ်းၽႄႈသူင်ႇမဵတ်ႉတႃႇ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉယူႇၶႃႈၵမ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ဢွၼ်ၵၼ်ယွင်ႈမိုဝ်းသေလႄႈ ဝႃႈၸွမ်းလင်ႁဝ်းၸဝ်ႈပႆ သၢမ်ၵမ်းလူၺ်ႈ။ သတ္တဝႃတင်းသဵင်ႈ ၽေးၶဵၼ်ယၢၼ်ၵႆ။ ၶမ်ႈဝၼ်းလႂ် တူဝ်ၸႂ်ႁႂ်ႈသိူဝ်းသႃႇ။ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵူႈၸၢတ်ႈပၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႂ်ႈလီၵႂႃႇ။ ที่คนหักนั้น เป็นหยุ่มยาม กำศีลภาวนา สัตวาตังเส เทเขนยานไก คำวันไหน โตใสให้เธอสา อยู่ดีกินหวาน ผู้สัตว์ป่า เหตุการณ์ให้ดีกว่า ที่คนหักนั้น เป็นหยุ่มยาม กำศีลภาวนา สัตวาตังเส เทเขนยานไก คำวันไหน โตใสให้เสื้อสา อยู่ดีกินหวาน ผู้สัตว์ป่า เหตุการณ์ให้ดีกว่า ที่คนหักนั้น เป็นหยุ่มยาม กำศีลภาวนา สา ဢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပၢင်တြႃး 10 မိုဝ်ႉ 10 ဝၼ်း ပေႃးၼႆ ၵိုတ်းလၢႆဝၼ်းၼႆလႃႇ။ ၵိုတ်းဝၼ်းလဵဝ်ယဝ်ႉၼေႃႈ၊ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ မိူဝ်ႈႁိုဝ်း။ ၵိုတ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁိုဝ်း ၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႂ်းႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးႁဝ်းၶမ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈတေပၼ်ဝႃႈ ဢိင်ဢဝ် ၸဝ်ႈသြႃႇတေႃႇ ဝႆႉၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွမ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းပီး ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီး၊ ဝႃႈၸွမ်းပႃးလႆႈလူး၊ ယွမ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းပီး ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီး။ ၶေႃႈမွၵ်ႇလွင်ႈ တေဝႃႈ ၼႆဝႆႉ မီးဝႆႉၼႃႇ။ ယွမ်ယဝ်ႉၶိုၼ်း ၽၢၼ်ယဝ်ႉ ၼၼ်ႉမီးဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ယွမ်သေတႃႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးဢွၵ်ႇပၢင်တြႃးၼႆၵေႃႈ ၶိုၼ်းပီးၶိုၼ်းပေႃးလႄႈၼႃႇ။ ၽၢၼ်သေတႃႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးၶိုၼ်းဢွၵ်ႇပၢင်တြႃးၼႆၵေႃႈ ၶိုၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမီးၵူၼ်းပေႃးလႄႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၼႃႇ။ သင်ၼႆ ၵေႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်လူၺ်ႈၶဝ်ၼႃႇ။ လႄႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 1၊ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉၵႃႈႁိုဝ်၊ ဝၼ်းထီႉ 8။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 1 ၼၼ်ႉ ႁဝ်းၸဝ်ႈလႆႈလုၵ်ႉတႃႈၶီႈလဵၵ်းသေလႄႈ ၵႂႃႇယၢၼ်ႇၵုင်ႇၼႃႇ။ ၽႅဝ်ထိုင်မႃး ဝၼ်းထီႉ 2 ၶိုၼ်းလုၵ်ႉယၢၼ်ႇၵုင်ႇ ၵႂႃႇမိူင်းဢိၼ်ႇတိယ ပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇ ဝၼ်းထီႉ 3။ ထိုင်မႃး ဝၼ်းထီႉ 4 သမ်ႉလုၵ်ႉမိူင်းၵႃႇယႃႇသေလႄႈ သမ်ႉၵႂႃႇမိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ။ ပႃႇရႃႇၼသီႇၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸႂ်။ ဝၼ်းထီႉ 5 ပႃႇရႃႇၼသီႇ၊ ဝၼ်းထီႉ 6 သမ်ႉလုၵ်ႉမိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇ ၶိုၼ်းမႃးထိုင်ယၢၼ်ႇၵုင်ႇ။ ဝၼ်းထီႉ 7 မိူဝ်ႈဝႃး ၶိုၼ်းမႃးၽႅဝ်တီႈတႃႈၶီႈလဵၵ်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးၽႅဝ်တီႈၼႆႈ ဝၼ်းထီႉ 8 မိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ပဵၼ်တြႃး ႁဝ်းၶမ်ႈၼႆႉ ပေႃးၼႆ ၶၢဝ်းယၢမ်းၽႅဝ်ထိုင်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းပႃႇရႃႇၼသီႇၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ၵႂႃႇႁၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ပေႃးၼႆ မိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးၼႆ ပီမႁႃသၵ်ႉၵရဵတ်ႈ 103 လိူၼ်ႁူၵ်းမူၼ်းၼႆႉ တင်းၸႂ်ၸဝ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ယင်းမီးၸိူင်ႉၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈဢႃယုမၼ်းၸဝ်ႈလႆႈ 29 ၼႆ ၽၢတ်ႇၼၢင်းယသေႃထရႃသေ ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵၢၼ်တြႃး လၢႆပီၵေႃႈယင်းယိၼ်း 6 ပီၼေႃႈ တီႈထိူၼ်ႇဢုရုဝေလ ၼႆႁၼ်ၵေႃႈယင်းႁွင်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉမီး တီႈၸဵင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ပုတ်ႉထၵယႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၵျၢင်ႉတြႃး 6 ပီယဝ်ႉပေႃးၼႆ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈဝႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ မႁႃသၵ်ႉၵရဵတ်ႈ 103 လိူၼ်ႁူၵ်းမူၼ်း ပေႃးၼႆၵေႃႈ မႃးပဵၼ်ၽြႃး တီႈတႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉၺွင်ႇပေႃးထိ တီႈပုတ်ႉထၵယႃး။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တီႈၼႆႈ မႆႉၺွင်ႇၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးယူႇၼႃႇ။ ၸိူဝ်းယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ တီႈၼႆႈ လိူၼ်ႁူၵ်းမူၼ်း ပဵၼ်ၽြႃး ယူႇတီႈႁိမ်းမႆႉၺွင်ႇၼၼ်ႉ လၢႆဝၼ်းၼႆၵေႃႈ ယင်းႁဵၼ်းဝႃႈ 49 ဝၼ်းဝႃႈ။ လၢႆဝၼ်း။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ယူႇမၼ်းယူႇပဵၼ် 49 ဝၼ်းလႃႇ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်းၵႅပ်ႈၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈႁပ်ႉဢဝ် ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်း ၼၢင်းသုၸႃတႃသေလႄႈ မႃးႁဵတ်းၵွၼ်ႈ ႁဵတ်းၵွၼ်ႈသေၵိၼ်ၼႃႇ လၢႆၵွၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ယင်းႁဵၼ်းဝႃႈ 49 ၵမ်း ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေတၢင်ႇသွမ်းသေလႄႈ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်း 49 ၵွၼ်ႈၼႃႇ 49 ၵမ်းၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵႂႃႇႁပ်ႉဢဝ် ၶဝ်ႈၼမ်ႉၼူမ်း ၼၢင်းသုၸႃတႃသေလႄႈ မႃးၵိၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶိုၼ်းမႃးၵိၼ်ပေႃးၼႆ ၵိၼ်လႆႈၵေႃႈ 49 ၵမ်းပေႃးၼႆၵေႃႈ သဵင်ႈယဝ်ႉ ႁဵတ်းၼႆၵၼ်။ တႄႉဝႃႈ ၼၢင်းသုၸႃတႃ ႁဵတ်း 49 ၵွၼ်ႈ လူႇၼၼ်ႉၸႂ်ႈၼႃႇ မိူဝ်ႈလူႇၼႆႉ ပဵၼ်ၵွၵ်းတဵမ်တဵမ်။ ပေႃးၶိုၼ်းမႃးၵိၼ်ပေႃးၼႆ ပဵၼ်ၵႂႃႇလၢႆၵမ်း 49 ၵမ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈၼႂ်းၵွၵ်းၵေႃႈသဵင်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ လႄႈယင်းၶဝ်ႈပဵၼ် ၼိုင်ႈဝၼ်း ၼိုင်ႈၵွၼ်ႈ ၼိုင်ႈၵွၼ်ႈ ဢႃႁႃရ ဢၼ်မီးၼႂ်းတွင်ႉၼၼ်ႉ ထႃႈမၼ်းၶၢမ်ႇပဵၼ်ဢႃႁႃရ ၼႂ်းတူဝ်ၼႂ်းၸဝ်ႈသေလႄႈ ပေႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၽြႃးမႃးပေႃးၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈႁိမ်းမႆႉၺွင်ႇၼၼ်ႉပေႃးၼႆ 49 ဝၼ်း။ ပေႃးယဝ်ႉပေႃးၼႆၵေႃႈ ၸင်ႇလုၵ်ႉဢဝ်တီႈၼၼ်ႈသေလႄႈ ပႆတၢင်းၵႂႃႇတၢင်းတူၵ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ။ ၵႂႃႇတီႈလႂ်ပေႃးၼႆ ၵႂႃႇတီႈမိူင်းပႃရႃၼသီ။ ပေႃးၵႂႃႇထိုင်တီႈမိူင်းပႃရႃၼသီ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ဝၼ်းၶဝ်ႈဝႃႇၵေႃႈ ၽႅဝ်တီႈမိူင်းပႃရႃၼသီၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၽႅဝ်တီႈၼၼ်ႈပေႃးၼႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈပႆႇလၢတ်ႈၼႄတြႃးၼႆ ၵဵဝ်ႇဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ။ ပႆႇလၢတ်ႈၼႄ သွင်ႁူဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ သွင်တွႆႇၵေႃႈ ၶဝ် ပေႃးဝႃႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉလဵဝ်ၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်သုတ်းတႄႉၼႃႇ။ လႄႈမီးတြႃး ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉႁေႃး သွင်ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ယွမ်းယဝ်ႉၶိုၼ်း ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ၸင်ႇၵႂႃႇပီးၼႃႇ။ ယွမ်းယဝ်ႉၶိုၼ်း ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီး ၼႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၼႆ ပေႃးၼႆ လွင်ႈယၢပ်ႇတုၵ်ႉယၢပ်ႇၶီပေႃးၼႆ ပေႃးမၼ်းလွတ်ႈဢွၵ်ႇ တီႈတုၵ်ႉတီႈၶီမႃး သွင်ႇမၼ်းၵျေႃႇၵျေႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်သထေး ပဵၼ်ၽူႈလီပေႃးၼႆ ပဵၼ်ၽူႈဝႃႈမၼ်းၸႂ်ဝႃႈပေႃးၼႆ သွင်ႇမၼ်းၵျေႃႇၵျေႃႇပေႃးၼႆ ၵျေႃႇ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ ၸိူဝ်းဢၼ်တုၵ်ႉယၢပ်ႇတုၵ်ႉၶီ ၸိူဝ်းဢၼ်ၵၢမ်ႇဢမ်ႇလီ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဝႆႉသေ ဢုပ်ႇၶႂၢမ်းတြႃးၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁႂ်ႈ ၵၢမ်ႇမီးတူၵ်းၸႂ်ၶဝ်ၼေႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းၸိူင်ႉၼႆသေလႄႈၼႆ ယွမ်းယဝ်ႉၶိုၼ်းပီး ၽၢၼ်ယဝ်ႉၶိုၼ်းမီးၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၶဝ်ၸဝ်ႈၽႅဝ်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းပႃရႃၼသီ ဝၼ်းထူၼ်ႈဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 5 ၼၼ်ႉပေႃးၼႆ လႄႈၵႂႃႇဝႆႈတီႈလႂ်တီႈၼိုင်ႈလႄႈပေႃးၼႆ ၶဝ်ၸဝ်ႈလႆႈၵႂႃႇဝႆႈတီႈဢၼ် ပၺ္ၸဝၵ္ၵီႁႃႈၸဝ်ႈ ႁပ်ႉတွၼ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ႁဵတ်းထၢတ်ႈၵွင်းမူးဝႆႉဢၼ်ၼိုင်ႈမီးၼႃႇ။ လွင်ႈႁဝ်းၵႂႃႇၽႅဝ်ၽၢၵ်ႇမိူင်းပႃရႃၼသီၼၼ်ႉတႄႉ ၶူၺ်ႇမၼ်းၵဵပ်းၵၼ် ယေႃးၵီးလူင်ပေႃႈၶဝ်မူတ်းၼႃႇ။ ၶိုၼ်းတူၺ်းတၢင်းလင် ႁၢင်ႈၶူးဝႃးပေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပႃႈတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ မီးထႅင်ႈၶူၺ်ႇၼိုင်ႈၼႃႇ။ ပေႃးတူၺ်းၼႂ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁူႉလွင်ႈတၢင်းမၼ်းမူတ်းလႃႇ တီႈလႂ်ႁဝ်း ၽၢၵ်ႇမိူင်းပႃရႃၼသီ ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၶတ်းၸႂ်တူၺ်းမၼ်းသုတ်းၼႃႇ။ ပေႃးတူၺ်းမၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ႁူႉဝႃႈ တၢင်းၶွင်ၽၢၵ်ႇမိူင်းၵလႃးၼႆ ၽၢႆႇသင်ၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၼႄ။ ပေႃးတူၺ်းၶူၺ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁူႉဝႃႈၼႃႇ။ တၢင်းၼႂ်းၶူၺ်ႇၶူးဝႃးပေႃႈၼႆႉတႄႉ မိူဝ်ႈၼႃႈၶဝ်ႈဝႃႇ ဝႃႈဢွၵ်ႇထမ်ႈမႃး လၢႆဝၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈယိၼ်း။ ၵႂႃႇယူႇၼႂ်းထမ်ႈ 3 ပီ 3 လိူၼ် 3 ဝၼ်း တဵမ်ယဝ်ႉပေႃးၼႆၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးထူပ်း ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် 3 ဝၼ်းသေလႄႈ ၶိုၼ်းၶဝ်ႈထမ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်း 3 ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၽွင်းယၢမ်းဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇထူပ်းၶူးဝႃးဝုၼ်းၸုမ်ႉ တီႈထမ်ႈငၢဝ်း မိူင်းလမ်းပၢင်းၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈပၼ်ၶႂၢင်ႉဝႆႉလႄႈ လႆႈပေႃႉထၢႆႇမႃး မၼ်းၸဝ်ႈဝႆႈၽြႃး မၼ်းၸဝ်ႈႁေႃးတြႃး ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵၼ် လႆႈထိုင်မွၵ်ႈ 4 ၸူဝ်ႈမွင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပေႃး ၶတ်းၸႂ်တူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈတႄႉၼေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးယဝ်ႉပေႃးၼႆၵေႃႈ ထႅင်ႈၶူၺ်ႇၼိုင်ႈတႄႉ ပဵၼ်ၶူၺ်ႇတြႃး ၶဝ်ၸဝ်ႈၵႂႃႇႁေႃးမိူင်းပဵင်း မိူဝ်ႈပၢင်ရႃသီဝၼ်းႁႄႇ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလိူၼ်မူၼ်းဢၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ လွင်ႈဝႃႈ ဝၼ်းမဵတ်ႉတႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈဢဝ်ဝႆႉ မီးတြႃးသၢမ်ၶူၺ်ႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်မွၵ်ႈ 4 ၸူဝ်ႈမွင်း တွၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇဝၢၼ်ႈလူင်ပေႃႈၶဵဝ်ၶဝ် ပေႃးဝႆႉသေ ဢုပ်ႇၶႂၢမ်းတြႃးၵွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ မီးထမ်းတြႃး လၢႆးၵၢၼ်ၶွင် တီႈႁူဝ်တီႈႁဵတ်းသေၼေႃႈ။ လႄႈမိူဝ်ႈၶဝ်ၸဝ်ႈၽႅဝ်ၵႂႃႇတီႈမိူင်းပႃရႃၼသီၼၼ်ႉၼႃႇ တီႈဢၼ်ပၺ္ၸဝၵ္ၵီႁႃႈၸဝ်ႈ ပႆႁပ်ႉတွၼ်ႈၵေႃးတမၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးၽႅဝ်ၵႂႃႇတီႈၵွင်းမူးၼၼ်ႉပေႃးၼႆ ၶဝ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်းမႃးၼင်ႈႁိုဝ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈသေလႄႈ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉတူၺ်းၼႃႇ ၶိုၼ်းမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်း။ ဝူၼ်ႉတူၺ်းလႄႈပေႃးၼႆ မိူဝ်ႈၵႆႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၽြႃးလွင်းဢွၵ်ႇတေႃးထွၵ်ႈ မိူဝ်ႈဢႃယု 29 ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵၢၼ်တြႃး 6 ပီ။ ၵျၢင်ႉၵၢၼ်တြႃး 6 ပီ မိူဝ်ႈတီႈသၢင်ႈၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵျၢင်ႉၵၢၼ်တြႃး ပီၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ႁိုဝ်ပေႃးၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၶၢမ်ႇသွမ်းသေလႄႈ မႃးၵိၼ် ပေႃးၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵျၢင်ႉၵၢၼ်တြႃး ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈႁဵတ်းၼႆ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းမႃးပေႃးၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈႁၼ်မႃးဝႃႈ ဢႃး ၵဝ်ၶၢမ်ႇၵိၼ်ၶဝ်ႈၵိၼ်သွမ်းၼၼ်ႉ လၢႆးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃး ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းၵႄႇၼႃႇ။ တီႈၼႆႈၸိူဝ်းလႄႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႆႉၵၼ်မႃးဝႃႈၼႆ ၵႂႃႇၶၢမ်ႇသွမ်းၼိုင်ႈဝၼ်း ပေႃးပွၵ်ႈမႃးဝႃႈၼႆၵေႃႈ မႃးၵိၼ်ဢဝ်ၼိုင်ႈၵမ်ၼႆႉဝႃႈ ၵမ်မိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးၵိၼ်ၵမ်ၼိုင်ႈၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈၼႆႉဝႃႈ တေၵိုတ်းမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ် ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်လၢမ်းလႆႈလူး။ တေၵိုတ်းၼမ်ႁိုဝ် ဢၼ်ၶဝ်ႈဢၼ်ၵိုတ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉမၼ်းတၢၵ်ႇႁႅင်ႈဝႆႉ ပေႃးမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမႃး ၶိုၼ်းၶဝ်ႈႁႅင်ႈၵမ်ၼိုင်ႈ ၵႂႃႇၸႄႈၼမ်ႉလႄႈ ၵိၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးၵိၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃး။ ပေႃးၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈၶၢမ်ႇလၢႆလၢႆဝၼ်းၼႆ ၶဝ်ႈႁႅင်ႈမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ 5 ဝၼ်း မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ 7 ဝၼ်းဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶဝ်ႈႁႅင်ႈမၼ်းၸဝ်ႈသဵင်ႈယဝ်ႉဝႃႈၼႆ ၶိုၼ်းၵႂႃႇၶၢမ်ႇသွမ်းထႅင်ႈ။ ႁဵတ်းၼႆ ႁဵတ်းၼႆ ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးမႃး တေလႆႈႁဵတ်းမွၵ်ႈသွင်သၢမ်လိူၼ်ၵႂႃႇ ႁႃးၵုမ်ႇၵႂႃႇၶၢမ်ႇသွမ်းမႃး တၢၵ်ႇၶဝ်ႈႁႅင်ႈ ႁဵတ်းၼႆၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ ၶၢဝ်းၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးၵိၼ်ၼႃႇ ၵဝ်ဢမ်ႇၶၢမ်ႇသွမ်း ႁဵတ်းၼႆလႄႈ တေႁႃၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉ ဢၼ်မီးတီႈႁိမ်းထမ်ႈ ဢုရုဝေႇလၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇသွမ်း။ ၵမ်းၼႆႉ တူၼ်ႈလႂ်မၢၵ်ႇသုၵ်းၼႆၵေႃႈ ၵႂႃႇဝဵတ်ႉမႃးၵိၼ် ပေႃးၵိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃး ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃး။ ၵမ်းၼႆႉ ထိူၼ်ႇဢုရုဝေႇလ ဝႃႈၼႆ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸိူဝ်းယၢမ်ႈၽႅဝ်မိူင်းၵလႃးၼၼ်ႉ ပေႃးၼႆ ၸွင်ႇမၼ်းယၢဝ်း ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ထိူၼ်ႇဢုရုဝေႇလ တေမီးမွၵ်ႈႁိမ်းလၵ်းၼႆႉ တၢင်းယၢဝ်းထိူၼ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉၵႃႈ တၢင်းၵႂၢင်ႈတၢင်းယၢဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ သင်ႁႂ်ႈလုၵ်ႉၵႂႃႇႁႃမၢၵ်ႇမႆႉ ၼႂ်းထိူၼ်ႇ 1 လၵ်းၼႆႉ ပေႃးၼႆ ၶၢဝ်းၼႆႉ သဵင်ႈသဵင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁၼ်ပႅတ်ႈ မွၵ်ႈပႅတ်ႇတူၼ်ႈၼႆႉ ၵမ်းၵႂႃႇသႄႇတူၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးၼႆ ၶၢဝ်းယၢမ်းသဵင်ႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ၵဝ်ၵုမ်ႇႁႃၵိၼ်ၶွင်မႄႈမွၵ်ႇတေႃႇ ပေႃးၼႆ ၶၢဝ်းယၢမ်းသဵင်ႈၼႃႇ၊ ၵဝ်ဢမ်ႇႁႃၵိၼ်ယဝ်ႉဝႃႈ၊ ၵဝ်တေၼင်ႈတႂ်ႈတူၼ်ႈလဵဝ်ၼႆႉလႄႈ ပေႃးတူၼ်ႈၼႆႉသုၵ်းမူတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၵဝ်ၵိၼ်တူၼ်ႈၼႆႉလႄႈၼႆဝႃႈ၊ တၢင်ႇတူၼ်ႈၼႆႉဢမ်ႇၵႂႃႇႁႃ။ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၽုင်းၵၢမ်ႇၼႃႇ၊ မၢၵ်ႇမႆႉၵေႃႈသုၵ်းမႃးတိၵ်းတိၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ၵိၼ်ၼႃႇ၊ ပေႃးထိုင်ၶၢဝ်းဝႃႈတွင်ႉမႆႈ ဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၵႂႃႇသႄႇမႃးၵိၼ်။ ၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉ မိူၼ်ႁဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈႁႃႉ၊ ၵေႃႈမီးၵေႃႈၵိၼ်လႆႈလူး၊ ၵိၼ်မွၵ်ႈၼိုင်ႈၽၢႆႇၼႃႇလီႇ ၼိုင်ႈၸူဝ်ႈမူင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ပဵၼ်ႁႃႉဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈ မႆႈတီႈၵၼ်တွင်ႉၼႃႇ၊ ပေႃးတွင်ႉမႆႈသေလူး ၵႂႃႇသႄႇၵိၼ်ၼႃႇ၊ ပေႃးသႄႇၵိၼ်လူး မႃးၼင်ႈတြႃး၊ ပေႃးၼင်ႈတြႃး တွင်ႉမႆႈထႅင်ႈ ယဝ်ႉထႅင်ႈဝႃႈၼႆ၊ လူဝ်ႇသႄႇၵိၼ်ထႅင်ႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈလူးလႃႈ၊ ၵုမ်ႇသႄႇၵိၼ်မၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉယူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၵၢၼ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မၢၵ်ႇဢၼ်လႂ်တူၵ်းမႃး ၼႂ်းၵႃႈႁိမ်းႁွမ်းၵဝ်ၼင်ႈၼႆႉ ၵဝ်တေၵဵပ်းၵႃႈၼၼ်ႉလႄႈ၊ ပေႃးတူၵ်းမႃးႁိမ်းၵဝ်ၵေႃႈ ၵဝ်တေၵိၼ်ၼႃႇ။ မၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉ မီးၸႂ်ႁႃႉ မၼ်းၼင်ႈတြႃးတီႈၼၼ်ႈလႄႈ ႁႂ်ႈတူၵ်းၵႃႈႁိမ်းမၼ်းၼႆႉ မၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉ တေဝႃႈလႆႈဝႃႈၼႆ၊ မဵဝ်းမၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉ ႁႂ်ႈတူၵ်းလႄႈ တူၵ်းဝႆႉလူး ၸႂ်ႈႁႃႉ။ ပေႃးၸဝ်ႈၼင်ႈတြႃး ၼိမ်ၼိမ်ဢေႃႈ ပေႃးသဵင်ပုၵ်း ဢဝ်ဝႃႈၼႆ တီႈၼိုင်ႈ တူၵ်းမႃးႁိမ်းၵဝ်ယူႇလႄႈ တႃႇတေငွပ်ႈ ငွပ်ႈတူၺ်းဝႃႈၼႆ ငွပ်ႈတူၺ်းၼႃႇ။ ပေႃးၵႆ ဢဝ်ၵႂႃႇ လုၵ်ႉၵႂႃႇ ပေႃးၸမ် ဢီႈသင်ၼႆဝႃႈၼႆ သမ်ႉတၢဝ်းၵိၼ်။ ပေႃးပုၵ်းၵေႃႈ ယၢင်ႇလႅဝ်ဝႃႈၼႆ ဝၢႆႇတူၺ်းထႅင်ႈဝႃႈ ၸမ်မႃးၵႆဢၼ်ၼႆႉထႅင်ႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉၼႃႇ ပေႃးယိၼ်းသဵင်ၵေႃႈ ၵုမ်ႇမႅင်းဝႃႈၼႆ ၵုမ်ႇၸႂ်ၸပ်းမၢၵ်ႇမႆႉၼႆႉၼႃႇ ဢမ်ႇပဵၼ်ၼႃႇ။ ၵဝ်ႁိမ်းႁွမ်းဢၼ်တူၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵဝ်ဢမ်ႇဢဝ်ယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလႂ်တူၵ်းသႂ်ႇၼိူဝ်တၵ်းၵဝ်လူးၵွၼ်ႇ ၵဝ်ၸင်ႇၵိၼ်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆဝႃႈၵေႃႈ ၼႆႁႃႉ။ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸၢမ်းတူၺ်းႁႃႉ ပေႃးပိူၼ်ႈဢမ်ႇပွၼ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းသူပ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၵိၼ်ဢဝ်ၵႂႃႇၼႃႇ ၸၢမ်းတူၺ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶိုၼ်းၸၢမ်းမႃးၼႆႉ ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈၼႃႇ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၶိုၼ်းၸၢမ်းတူၺ်း။ ပေႃးယေႃးၵီႇႁဝ်းၼင်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ဢမ်ႇပွၼ်ႈ ၵေႃႈဢမ်ႇၵိၼ်ဢဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ၵၼ်ၼင်ႈတူၺ်းၶဝ်ဝႆႉၼႃႇ ဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶိုၼ်းၶႂ်ႈပွၵ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းၸဝ်ႈၼင်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ မၢၵ်ႇမႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ တူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းတၵ်းႁဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇလႆႈငၢႆႈငၢႆႈ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ်ဝႃႈလႆႈလူး။ ယႃႇပေဝႃႈ မၢၵ်ႇမႆႉတူၵ်းမႃးလႃႈ တင်ႈၸႂ်ၵႂႃႇ ဝိုတ်ႉသႂ်ႇၸိူင်ႉၼႆ မၢင်ပွၵ်ႈသမ်ႉဢမ်ႇၵိုတ်း ၵိုတ်းဝႃႈၼႆ ႁႂ်ႈၵိုတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵိုတ်းၼႂ်းတၵ်းႁဝ်းၼႃႇ။ မၼ်းၸဝ်ႈမီးၽုင်းၵၢမ်ႇၼႃႇလႄႈ မၢၵ်ႇမႆႉမွၵ်ႈၼၼ်ႉ ၸင်ႇတူၵ်းမႃးသႂ်ႇၼႂ်းတၵ်းမၼ်းၸဝ်ႈထႅင်ႈၼႃႇဝႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ ပေႃးတူၵ်းတၢင်းၶၢင်ႈၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈပႆႇဢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈလႂ်တူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းတၵ်းမၼ်းၸဝ်ႈလူးဝႃႈ ၸင်ႇလႆႈၵဵပ်းၵိၼ်မၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးတိၵ်ႉထၢၼ်ႇထိုင်မႃးၵႃႈၼႆႉယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ မၢၵ်ႇမႆႉတူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းတၵ်း ၸွင်ႇငၢႆႈငၢႆႈဝႃႈၼႆ ငၢႆႈငၢႆႈ ပေႃးဝႃႈၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇ ပေႃးၼႆ ဢႃႇႁၢၼ်ၼႆႉ တိုၵ်ႉဝႃႈဢမ်ႇၶၢမ်ႇၵိၼ်သင်ယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ယွမ်ၵႂႃႇမူတ်းၼႃႇ တူဝ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႃႇ။ ယွမ်တၢၼ်ႇလႂ် ပေႃးၼႆ ၼႂ်းလိၵ်ႈၼႄလၢတ်ႈဝႆႉ ပေႃးၵႂႃႇတူၺ်းတီႈပုမ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉၵႃႈ ပေႃးဢဝ်မိုဝ်းၵႂႃႇတိူဝ်ႉတၢင်းလင်ၵေႃႈ မိူၼ်တိူဝ်ႉတၢင်းၼႃႈၼႆဝႃႈ ၵိုတ်းၼင်လၢႆ ဢမ်ႇမီးသင် တီႈပုမ်မၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇမူတ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ လုပ်ႇမီးလၢႆသဵၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇတူၺ်းလႆႈမူတ်းၼႃႇ လုပ်ႇမၼ်းၸဝ်ႈ လုပ်ႇၶေႃးၼႆႉၵႃႈ လုပ်ႇၶီႈၶၢင်ႈၼႆႉၵႃႈႁိုဝ် ဢၢၼ်ႇလႆႈမူတ်းၼႃႇ ၵိုတ်းၼင်လႄႈလုပ်ႇ ပႄႉပွၵ်ႈၵၼ်ဝႆႉတင်းၼင်ၼႆႉ။ ၵျၢင်ႉၵမ်တြႃးလၢႆပီဝႆႉၵေႃႈ 6 ပီ ၵမ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၼႆၵျၢင်ႉၵမ်မႃး ဢမ်ႇလႆႈတြႃးဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇၵိၼ်ၶဝ်ႈ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇၵိၼ်လႄႈ ၼင်ႈလူတူၺ်းတြႃး ဢမ်ႇလႆႈတြႃးၼႃႇ ဢမ်ႇလႆႈတြႃးဝႆႉၼႃႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၸင်ႇဝႃႈလူး ၵဝ်ၶတ်းၸႂ်တၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈတြႃး ပေႃးၼႆ ၵွပ်ႈသင်ၼႆ မၼ်းၸဝ်ႈမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်းဝႃႈ ၵွပ်ႈၵဝ်ထူၺ်ႈၶူႈလင်ဢဝ်ၼႆယူဝႃႈၼႆဝႃႈၼႃႇ ၵွပ်ႈၶူႈလင်ၼႆႉ ထူၺ်ႈၶဝ်ႈထူၺ်ႈဢွၵ်ႇလႄႈ သုၵ်ႉသၵ်ႉၼႆယူဝႃႈ ဢဝ်လီပိၵ်ႉထႅင်ႈၶူႈလင်ၼႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇထူၺ်ႈၸႂ်ၼႃႇ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် ၸၢမ်းလႆႈလူး ဢမ်ႇၶၢမ်ႇထူၺ်ႈၸႂ်။